Ya, jadi tabe saudara ini, saya tidak marah. Jadi maksudku begini, buat kalian yang merasa tidak senang kalau orang keluar rumah akibat dari virus corona, kondisikan juga saudara. Misalkan begini, jangan mako pusingi kalau misalkan ada orang mau pergi kerja, tetap kerja karena ada mau na hidupi tawwa anak-anaknya. Bagaimana dengan pabecak, pabentor, apalagi tukang bangunan? Masa mau tinggal di rumahnya? Kalau tidak kerja, apa mau na makan? Kau kaya mako kah? Itu yang suruh orang tinggal di rumah. Nah, kalau misalkan PNS ngomong begitu atau pejabat, ya wajar karena masih banyak uangnya. Biar 1 bulan tidak kerja, banyak ji uangnya. Tapi kalau misalkan tukang bangunan kodong, pekerja swasta, karyawan swasta kayak saya, kalau tidak masuk kerja, ndak masuk gajiku. Kau banyak mi uangnu. Jangan ko begitu, saudara, kondisikan. Bukan berarti kita takabur, kita mau melawan takdir Tuhan, bilang biar menyeberang kiri kanan atau biar tak kalah gandang sika. Semua takdir Allah, bukan begitu. Itu tidak nyambung itu. Nah, ini virus corona seandainya misalkan dilihat ki, bisa sibajji, sibajji ki, sitobo ki poeng iya. Masalahnya ini virus tidak kelihatan. Lihat orang, he. Masih ramai sekali. Kau mau larang-larang orang itu? Coba pergi pakai toa, pergi teriak-teriak di pinggir jalan bede. Teriak-teriak ko bilang, "Weh, pulang ko di rumahmu, jangan ko kerja, jangan ko pergi kerja." Weh, na sambila ko batu tawwa. Anjana ko e. Ndak bisa, pasti orang tetap pergi kerja. Lagi pula ini Makassar dalam keadaan bukan darurat, bukan kayak Jakarta. Kita belum zona merah. Kita kondisikan itu, tetap jaga kesehatan. Intinya toh, saudara, kalau ada orang mau pergi kerja, keluar rumah, dan memang ada tujuannya yang mendesak, mau tidak mau, biarkan tommi tawwa, jangan mako pusing. Ngapa na ko genggo? Deh, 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 deh. Sarukam, maksudku saya diam mako, parutusu sendirimu. Kalau orang mau keluar rumah, tetap ji na jaga kesehatannya juga itu, na tahu ji juga. Bukan bilang karena semua adalah takdir Allah, hidup mati, bukan begitu. Jangan ko pikir seperti itu. Intinya toh kita keluar mau cari nafkah untuk istri dan anak di rumah, baracung. Kamu menjauh, deh, deh, deh. Jangan mako terlalu pusingi orang kalau mau keluar cari kerja tawwa. Makassar ini, bosku. Tidak kerja, tidak makan ko.